Атәымтәылақәа рҿы инхо аԥсуааи ҳареи шәышықәса иреиҳаны аибабара азин ҳамамызт. Уи аамҭа кьаҿым ҳәарада, аха 30 шықәса ирықәуп ҳауаажәлар арахь ихынҳәуа иалагеижьҭеи. Зынӡа ирацәаҩымзаргьы, иахьа иҳамоуп ара инхо, аус зуа, ҳҳәынҭқарра зыхәҭаа алазгало. Урҭ дыруаӡәкуп Билент Маршьан. Мшыбзиа, Билент. Бзиала шәаабеит. Билент Маршьан Ҭырқәтәыла ақыҭа Аԥсара диит. Уи ақыҭаҿы инхо Ԥсҳәи Аҳҷыԥсеи рҟынтә уахь иагаз аԥсуаа роуп. Уатәи ақыҭа Аԥсара еиҿызкаазгьы дмаршьанын, Ҳаџьбаҭбеи ихьӡын. Ҳаџьбаҭбеи Билент иабду иаб иакәын. Иара аԥшьбатәи абиԥара иоуп. Абиԥара рацәа змоу Маршьанаа рыжәла Мас иԥацәа иреиуоуп дара. Ԥсҳәы, Аҳҷыԥсы ҳауп ҳара, Ԥсҳәы ҳан Масаақәа. Нас ари проблем иаалеит ду еибашьра ашьҭах. 70 ҩны еизаны аԥхьа Батум ицеит, уа 2 год инхеит, нас уа ирацәаны ачмазаҩра проблем иаан. Ашьҭах ирҳәеит, арзуҳал иаарцеит, Османли империа ирҳәеит, ара аус ирацәаны проблем крыфара иаазам, ачмазаҩра иоуп, даҽакы ҭыԥ иаҳҭахуп ирҳәеит. Нас ирҳәеит, аиеи, три-четыре оҩы дааиааит, ибааит, игәыԥхо аҭыԥ иаҳҭоит ирҳәеит. Нас аԥхьа Аԥсны ицеит, Аԥсны еиԥш ирбеит, Аԥсара ицеит, Аԥсара. Ашьха иаан абас ирачаны аслақәа иааз ҭыԥ ицеит, ирбеит, иргәыԥхеит, уа ҳаҭар иаалома ирҳәеит, аҩны ара иаҳцар иаалома ирҳәеит, аха уагьы проблем иаан, даҽакы миллеҭқәа иаан уа. Нас Османли империагьы иҳәеит, аиеи, иаалоит, нас 70 ҩны сколько человек иаазар, ас исҳәап, зегьы Аԥсара иргеит. Уи игаз Ҳаџьбаҭбеи ихыз, Маршьан Ҳаџьбаҭбеи. Маршьан Ҳаџьбаҭбеи қыҭа иааицеит, Османли империагьы ихыз Ҳаџьбаҭбеи қыҭа ианӡаны иааицеит. Мас иԥа иакәын. Аиеи, Ҳаџьбаҭбеи иҳәеит, ара, аиеи, 70 ҩны ҳааит, аха даҽакгьы иоуп, ма Батум инхаз, ма Ԥсҳәы инхаз, ма исыздырӡом уи, аӡәгьы издырӡом, сцаны иаазгароуп иҳәеит. Нас проблемгьы иоуп, аурыс Османли империа проблем иоуп, ирачаны оҩы дцар проблем иалоит, схала сцеит иҳәеит. Нас ихала ицеит, аха абыржәы ашьҭахь дыԥсыма, дыԥсамза аӡәы издырӡомызт. Дынхынҳәӡеит. Аиеи, Ҳаџьбаҭ. Аиеи. Аха қыҭа Османли империа Ҳаџьбаҭ қыҭа ианӡаны иаан. Аԥсара захьӡу, Аԥсара ахьӡызма аратәи рқыҭа? Аԥсара абас ирҳәон аиҳабыцәа. Ҳара уагьы, Ԥсҳәыгьы, арагьы, Батумгьы аҩны авараҿы абас аӡы иаан иҳәот, абас большой аӡы иаан, ду аӡы иаан иҳәот, Аԥсара уи ауп ирҳәон. Аха точно иашоума, иашазаама ҳаздырӡом ирҳәон. Аԥсара сеивоуп, аха калиак сынхеит ирачаны, аха ас сан қыҭа иоуп, Аԥсара исҳәоит, аха ирачаны калиак издыруеит сара. Сара сан Шьаҭыԥҳан, уа қыҭақәа аԥсуа даҽакы миллеҭ иааӡамыз. Уи авантажуп исҳәап, абас. Иауеи, даҽакы иааӡам, аԥсуа иубоит, аԥсуа иеиԥш ухәыцроит, аԥсуа иеиԥш ас исҳәар иашаны иаалоит. Схәыҷын, 5 класс инҵәеит, 6 класс сцот. Сан ас иҳәеит, абыржәы ашьҭах уҷкәынӡам. Ара ирацәаны миллаҭ иоуп ҳгород. Уныкәозар аԥсуа иеиԥш уныкәароуп, уцәажәозар аԥсуа иеиԥш уцәажәароуп. Ухәыцрозаргьы аԥсуа иеиԥш ухәыцроуп иҳәон. Сара еилыскааӡомызт уи, ишԥаиаалоз. Ҳахәыҷуп нас, ахәмар уоуп, даҽакы иаҳцоит, ишԥа исҳәап, проблем иалаӡомызт. Аха нас хәыҷы лет хых ицар, уи еилыскааит, иауеи абас дцәажәоз. Иаҳҳәап, даҽакы абас еизаны иаазар, даҽакы миллеҭ иаазар, ас иҳәаӡомызт. Иауеи ирҳәоит, ари даԥсуоуп ирҳәоит. Уигьы исҳәар иаалоит абыржәы. Ҭырқәтәыла иааз аԥсуаа изегьы, ҳәынҭқаргьы арҭ даԥсуоуп иҳәоит, миллеҭгьы изегьы даԥсуоуп иҳәоит. Аха ара аурысқәа ҳара ҭырқәак ирҳәоит, ақырҭқәа ҭырқәак ирҳәоит, мигралқәа ҭырқәак ирҳәоит. Аԥсны иааз аԥсуаагьы ҭырқәак ирҳәоит. Уи еилыскааӡоуп, уигьы ишԥаиаалоит. Шәызларылыркаауеи ус, ари даԥсуоуп ҳәа шәызлардыруеи ус? Ишԥаирдыруеит, қыҭақәа ирдыруеит, аԥсуа қыҭақәа зегьы ирдыруеит, иаҳҳәап, мигралуп, ақырҭуп, ма ҭырқәуп, ирҳәоит, ари ақыҭа, аԥсуа қыҭа, ари даԥсуоуп ирҳәоит. Нас аԥсуақәа еизаны иоуп, ас иаҳцоит ирацәаны. Даҽакы миллеҭла ирацәаны, ишԥа иаҳҳәап, баланс иаҳцоит. Баланс иаҳцоит. Мамзар проблема иалоит. Ҳара даҽакы менталитет ҳауп, арҭ даҽакы менталитет ҳауп, проблема иалоит ирацәаны. Хәыҷы баланс иаԥш, ҳацәажәоит, ҳаибабоит, аха, иаҳҳәап, ачара иааӡом. Вообще аӡәы, даҽакы миллеҭ дааӡом рарԥара. Мамзар проблема иалоит. Аха аԥсра иаауеит, ҳара ҳцоит, абас. Биулент Маршьан ҩыџьа илахәу Ешба Ҭамери Ҭелҳа Гандиеи иареи Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы ахаамыхаақәа ахьырҭиуа адәқьан Черези, акосметикатә ҭирҭа адәқьан Виши ираԥшәымацәоуп. Ари ахаамыхаақәа ахьырҭиуа адәқьан ақәылацәа ихҭакны ирымоуп, изныкымкәа иҩналахьеит, уажә ааигәагьы идырҳәит. Иргоз ирыдкыланы, афонд Ашана азы араҟа иқәгылаз акәалаԥ аԥара еизгарҭагьы рыманы ицеит. Адунеи иабаиаазар проблема иаалоит, уи нормал. Иаҳҳәап, аӷьычра иаалоит, аӡәы дыԥсуеит, ма аӡәы вариа иаалоит, адунеи зегьы иоуп, Германиагьы иоуп, Ҭырқәтәылагьы иоуп, Нидерландгьы иоуп, зегьы иоуп, арагьы иоуп, уи нормал. Аха ас ҳахәыцроуп, ирацәаны вариант ҳамаӡам ҳара. Иашаны закон иаҳцароуп, аԥсуаа иеиԥш закон, аԥсуаа ишԥа, ас исҳәоит, ирацәаны ара иааз сҩызцәагьы дыччоит, аԥсуа демокраси иаиналаӡом, даҽакы закон иаазароуп. Иаҳҳәап, вариантқәа иоуп, политика иааиҵо зегьы иидыруеит, сара хәыҷы схала сцәажәоит, аха саҭамыз. Сингапур иоуп, примерно, Сингапургьы ирацәаны проблема иаануа, абыржәы економиа, бизнес даара ибзианы иаарцеит. Ишԥа иаарцеит? Сингапур оиу закон иеиԥш иаарцеит. Адунеи закон иеиԥш иаарымцаӡеит. Сингапур оиу ишԥа еиликаауазар, закон абас иоуп, нас точно иашаны иаарцеит, фамилиа, даҽакы, другой вариант, сҩыза иоуп, даҽакы иаарымцаӡеит. Абыржәы Сингапур, иаҳҳәап, 10 ҳәынҭқар иаазар адунеи, уи иоуп, иҭаланы дауп, економиа. Ибзианы економиа иоуп. Са исҳәоит, даҽакы вариант ҳамаӡам, аԥсуаа иеиԥш аус иаҳҵароуп, аха абыржәы абас ҳауп, ас схәыцроуп. Уи Ҭырқәтәылагьы аҷкәынцәа рарԥарақәа ирацәаны иҳәоит. Иаҳҳәап, американски изар, сара американуп иҳәоит. Аха американ аӡәы дааӡам Америка. Диит, даҽакы дааит, абас иоуп зегьы. Герман дааит, даҽакы дааит, даҽакы, аха сара американуп иҳәоит. Ара иас иаҳцароуп исҳәоит сара. Ҳара Аԥсны ҳауп иаҳҳәароуп. Ҳазегьы. Германзаргьы, мигралзаргьы, аԥсуазаргьы, зегьы абас иаҳҳәароуп. Мамзар маҷ ҳауп, проблема иалоит, иазхаӡом. Ҳазегьы аус иаҳҵар, иазхаӡом. Иаҳҳәап, аԥсуа аҷкәын ибзианы иаамцаӡеит, ас ирҳәон. Ҭырқәтәыла ас быргқәагьы, аиҳабугьы ас ирҳәоит. Ибзианы иаамцаӡеит, ԥарви иан иаб дцәажәароуп. Мамоу, еиликааӡом, ма, фамилиа дцәажәароуп. Ашьҭахь. Фамилиагьы еиликааӡом, ма, қыҭа дцәажәароуп. Уигьы еилымкаазар, уи аҷкәын, уи қыҭа инхар иалаӡом. Дцароуп. Ма ирыпҟароуп, ма дыршьыроуп, ма дцароуп. Аԥсуара абас ирҳәон аиҳабацәа. Абыржәы иаҳҳәап, даҽакы менталитет ҳауп иаҳҳәап. Аиеи, даҽакы менталитет ҳааргьы иаалоит, аха ибзиоу иаҳцоит, аӡәы иҳәаӡом, ибзианы иаҳцеит. Ибзиаӡам иаҳцоит, аӡәы иҳәаӡом, ибзиаӡам иаҳцеит. Нас ишԥацоит? Иабаҳцоит иаҳҳәап? Амҩа иабаицоит? Ибзианы ицаӡом, ас исҳәоит сара. Биулент иԥшәмаԥҳәыс Дапоуа-ԥҳа Зеҳреи иареи Аԥсны рбарц азы раԥхьа 2010 шықәсазы иааит. Усҟан Зеҳре иаҳа илгәаԥхеит Биулент иаҵкыс. Хәышықәса рнаҩс 2015 шықәсазын ирыӡбеит нхара арахь ииасырц. Зеҳра рыдәқьанқәагьы даархылаԥшлоит, аха лара асахьаҭыхроуп еиҳа бзиа илбо. Еиуеиԥшым ашәыгақәа рыла ахаҳәқәа рҿы дҭыхуеит. Дара адаптациа ианахысуаз, зегь раҵкыс ирцәыуадаҩыз аԥсуа бызшәа ахьырзымдыруаз акәын. Ишԥоу, Аԥсны саар иаалома, иаалаӡома, абас схәыцрон, аха точно исҳәаӡомызт, сцарыма, сымцарыма исҳәаӡомызт. Уара раԥхьа уанааиз, Аԥсны уаанӡа ушазхәыцуази, ара уанааи ишубази еиқәшәама, мамзаргьы даҽакала иҟазу? Сара ас исҳәоит, турист иеиԥш иаар, даара уаҩы игәаԥхоит Аԥсны ирацәаны, ибзианы аҭыԥ ирацәаны иоуп. Аха сынхар иеиԥш дхәыцроуазар, игәаԥхаӡом, иауеи 10 год алашара иааӡамыз ара ибзианы, аӡы иааӡамыз, проблема ирацәаны иаан, амҩақәа ибзиаӡамыз, Саргьы ас исҳәон. Сара ара саар сынхар, мамоу, вообще сынхаӡом, ас схәыцрон сара. 2010 шықәса рзы раԥхьа уанааиз, усҟан ус ухәыцуан. Аиеи, абас схәыцрон. Нас 2015 шықәса рзыҳәаны арахь анхара ара уӡбеит, уи шԥаҟалеи? 5 год сҩызцәа ирацәаны сцәажәеит, аамҭа ицоит, аха ҳара иаҳҵо, ҳалшо Ҭырқәтәыла иазхаӡом. Ма ара ҳааны иаҳцароуп, ма Ҭырқәтәыла ара абас еизара иаҳцаны даҽакы иаҳцароуп схәыцрит. Исҳәеит, сцар аус иауама, ишԥа иаасцап? 15 год, исҳәеит, сара сцоит, аҩны аиҳабы иоуп Доԥуԥҳа, Фарбеи уи исҳәеит, ҳацар иаалома, исҳәеит. Уигьы иҳәеит, аиеи, иаалоит, сара изгәаԥхоит Аԥсны. Истанбул сынхон сара, 16 год Enka Holding аус изуеит сара, нас исҳәеит, иазхот, Аԥсны сцот, Аԥсны иабо ирҳәеит. Нас исҳәеит, Аԥсны ара иоуп, иаҳдыруан, Сочи аус иаҳцеит, ҳара ирацәаны ирҳәот, аха ара ирыздырӡомызт. Истанбул аҩны ҳаман, зегьы еизаны иаҳгеит ара, контейнер иаҳцеит, мобиль зегьы, нас карабиль, нас ара ҳааит. 15 год ҳанхара ҳааит ара. Ҭырқәтәылагьы ирацәаны ирҳәот, саар проблема иалоума, абас иалоума, дына-мына ирҳәома, абас ирацәаны ирҳәот. Аха сара ас исҳәот, ара репатриациа иоуп. Репатриациа ирыцхраароуп ауаҩы даар. Нас ара даҽакы город ҳауп. Истанбул ҳауп, аӡәы дауп, Сакариа аӡәы дауп, Бурса аӡәы дауп, Ескишехир аӡәы дауп. Иҩызцәамзаргьы идыруот, закәыда, уи ирыцхраароуп, проблема иалаӡом исҳәот. Абас исҳәот ирацәаны. Нас шәара шәеицхраауеит шәызҭаз ала. Абра сара сқыҭа 15 аҩны иоуп ара, Ҭырқәтәыла ара дааны 15 аҩны иоуп, Калиак сынхот сара. Ара ирацәаны Калиак иааз фамилиақәа иоуп, абас исҳәап, зегьы ибзианы ҳаибадыруот. Нас абас иаар, игәы ҭынчны иаалот, исҳәап, қыҭа еиԥш исхәыцрот. Проблема иалазар, даҽакы ҩны сцот. Уа проблема иалазар, даҽакы ҩны сцот. Ас схәыцрот. Сара Аԥсны сааит, вообще аԥсашьала сцәажәаӡомызт. Аха еилыскаауан, Ҭырқәтәыла еиҳабацәа дцәажәон, аҩны иаазга ицәажәон. Сара аха сцәажәаӡомызт, нас хәыҷы аамҭа ицеит, хәыҷы-хәыҷы сцәажәот, аха абыржәы шәаргьы еилышәкаауеит, ибзианы сцәажәаӡом. Сгәы иааз, схы иааз точно исҳәаӡом, иазхаӡом сылбыз. Аха первый уи проблема иаан, ас исҳәон, ишԥа сцәажәот, ишԥа, абас исҳәап. 10 год ара ҳаит, Аԥсны ҳаит, нас турист еиԥш, аӡба сыԥсуот, аӡы исҭахуп, магазин сҭалеит, аӡы исҭахуп исҳәот, магазин иааз аӡӷаб иҳәот, не понимай. Са исҳәот, аӡы исҭахуп, не понимай. Нас английский water исҳәеит, не понимай. Германский исҳәеит, не понимай. Абасгьы интересно иаалеит, нас ас иааиҵеит. Холодильник можно, пожалуйста, иҳәеит, саргьы сцеит, воду изгот, аха газ иааӡам аӡы исҭахуп сара, аха исыздырӡом, газ иааз аӡы изгеит, уигьы проблема иалеит, первый уи иалеит абас. Законқәа аԥсашьала иааӡам, аурысла закон иауп, нас перевод ирацәаны проблема иаалот. Сара еилыскааӡом аԥсашьала ирҳәар, ма аԥсашьала иааӡам уи перевод, уигьы проблем. Нас турецкий перевод иаарцароуп, турецкий ирдыруагьы перевод даауот, ма дааӡом, уигьы проблем. Ама ирацәаны проблема абас иоуп, са сцот, ҳәынҭқар ҭыԥ аԥсашьала ицәажәогьы иоуп, ицәажәаӡамгьы иоуп. Исыздырӡом иҳәот. Идыруазаргьы исыздырӡом иҳәот, абас хәыҷы проблем иаалеит, аха иауеи, саргьы сыбзианы сцәажәаӡом, уигьы еиликааӡом, нас сара еилыскааӡом иҳәаргьы иаалот. Аха абасгьы ирацәаны проблема амоуп. Даԥсуоуп, аха вообще аԥсашьала издырӡом, ауаҩгьы аус иуо дауп, уи иааицароуп аус. Нас сара ма сҩыза изгароуп, ма переводчик изгароуп, аамҭа ицот ирацәаны, ҳаргьы Ҭырқәтәыла бистра-бистра иаҳцар иаҳҭахуп аус. Абас хәыҷы проблем иаалоит, аха нас ара иааз, ара диит иеиԥш ас схәыцроит. Аамҭа проблем иалаӡом. Ицаат аамҭа, хәыҷы-хәыҷы аус иаалеит исҳәоит. Ҭырқәтәыла аԥсуаа ахьынхо зехьынџьара ирымоуп рызҵаарақәа ахьырыӡбо акультуратә хеидкылақәа, аха 14 шықәса раԥхьа гәыԥҩык аҿар рҽеидкылан ирыӡбеит иаԥырҵарц Аԥсуара захьӡу агәыԥ. Ирацәоуп ари агәыԥ иалоу инарыгӡо апроектқәа. Агәыԥ Аԥсуара аԥхьагылацәа дыруаӡәкуп Бюлентгьы. Аиҵбыратә абиԥарагь адрыԥхьалоит. Аԥсны уи агәыԥ дахаҭарнакуп ара ииз, иааӡаз Елиф Аргәынԥҳа. Лара аҵара лҵон Сакариатәи ауниверситет жәларбжьаратәи ахәаахәҭратә факультет аҟны. Аԥсуара агәыԥ есыԥшьаша ахәылбыҽха интернетла еибабоит, рпроектқәа ирыхцәажәоит, аус рыдырулоит. Ари агәыԥ 14 шықәса ҵуеит аус ауеижьҭеи аҿар. Аԥсны абзиабара, гәыбылра змаз аҿар рҟынтә ауп ари агәыԥ шеиқәшәаз. Аԥсуара ахатә гәаҳәарала еиқәыршәаз гәыԥын. 2006 шықәса азыҳәан аусура иалагеит, уажәраанӡагьы аусура иаҿуп. Иара абри агәыԥ хықәкыс иамоу абызшәа, ҳкультура, ҳажәлар рыҟазаара, ҳқьабзқәа, ҳҵасқәа зегьы реиқәырхара азыҳәан ауп аус зауа. Агәыԥ алахәылаҩцәа зегьы ауааԥсыроуп, аԥсуара ԥхьаҟа агароуп, иаҳмырӡкәа иҳамоу зегьы, ҳҵасқәа зегьы еиқәырхара азыҳәан ауп иара изышьақәгылоу. Ари агәыԥ сара 2014 шықәса рзы аԥхьара сиҭеит, сасысгьы дышәҭан аԥсуа ҭоурыхҭҵааҩы Сельчук Сымсым, иара ибзоуралоуп ари агәыԥ ахь саргьы сахьалалаз. Нас 42 проект наҳагӡахьеит гәыԥ ала уи агәыԥ аҿы. Ишыжәдыруа еиԥш, Ҭырқәтәыла иҟоуп акультуратә центрқәа, аԥсуа культуратә центрқәа, иара иадҳәалаӡам. Ари агәыԥ даҽа гәыԥқәа иахьыԥшым гәыԥуп, аха ҳаицны аус ҳауеит. Дара џьара цхыраарак рҭаххар ма ҳара, ҳаицны аусура ҳаҿуп. Аҿар, аиаша сҳәозар, аҿар рҿахәы ари агәыԥ аҿы еиҳа ирацәоуп, аҿар роуп еиҳарак аус зуа ари агәыԥ аҿы. Апроектқәа рганахьала ҿырԥшыгас ишәысҭар ҟалоит уажә, иаҳҳәап, х-проектк ҳамоуп аҵаҩцәа ирызкны, Аԥснынтәи Ҭырқәтәылаҟа аҵара ицо аҵаҩцәа ирызкны проект, уи актәи апроект аизыҟазаашьа, ауаатәи ҳдиаспореи аратәи, ауаатәи аҿари аратәи аҿари уахь ицо реизыҟазаашьа, аимадара ҳаурц азыҳәан. Аҩбатәи апроект уажәы аҵаҩы Аԥснынтәи Ҭырқәтәылаҟа данцалак иуҭаххар, аҩбатәи апроект ацхыраара иаҵанакуеит. Уажәы иаҳҳәап, Аԥснынтәи Ҭырқәтәыла аҵара ицаз аҵаҩы иуҭаххар, иуҭахы-иуҭахым, џьара цхыраарак анигхо, џьара акы анигхо ҟалоит, уи азыҳәан абри агәыԥгьы ыҟоуп, ацхыраара рынаҭоит. Ахԥатәи апроект ақыҭақәа, аԥсуа қыҭақәа рахь аҵаҩцәа ҩымшҟа, ҩымшҟа ҳәа ҳаргоит. Убра ҳаибадыруеит уаатәи аҿар, абыргцәа, еиуеиԥшым агәалаҟазаарақәа ҳауеит даргьы, ҳаргьы. Убас аҵаҩцәа ирызкны апроектқәа. Насгьы уажәы проектқәас иҳамоуп, уажәыгьы аус ауеит аԥхьаратә проектқәа. Аԥхьара проектқәа иҟанаҵоит аҭоурых, ҳара ҳҭоурых, ҳкультура, ҳполитика зегьы уаатәи аҿар иззымдыруа, аха изҵарц зҭаху, убырҭи ҳареи ҳаизаны, ҳаргьы уа Аԥснынтәи иҟоу аҵаҩцәагьы иалахәуп абарҭ агәыԥқәа. Дареи ҳареи аимадара абри, дара ирзымдыруа, ҳара иаҳзымдыруа, еиҿыцны иаҳҵо аҭоурых ҳаиҳабацәа адҵақәа ҳарҭоит, иаҳҳәап, ҩба-хԥа шәҟәы абри шәаԥхьароуп аҭоурых иазкны, нас убри аҭоурых иазкны мызк знык ҳаизаны ҳаицәажәоит. Аҭоурых ҳара аԥсуа ҭоурыхҭҵаацәа рыдагьы, тәым милаҭ аҭоурыхҭҵаацәа ирыҩуаз зегьы еиҿырԥшны аицәажәара ҳамоуп. Уажәыгьы абри ачымазара иазкны ҳзеизаӡом, аха уажәыгьы Zoom ала ҳаизаны ҳазегьы абарҭ аконференциақәа мҩаԥаҳгоит. Нас даҽа проектгьы ҳамоуп, ҳалацәажәозар, Ефкан Циба дыжәдыруеит, Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьраан дҭахеит. Убри изкны есышықәса игәаларшәара амш ибжьажьымкәа ааҵара ҳаҿуп. Адгьылҭира апроект захьӡу уажәы, атәым милаҭ аԥсуа қыҭақәа рҿы, атәым милаҭ дааины аԥсуа қыҭаҿы адгьыл изаахәаӡом. Убри азы апроект шьақәҳаргылеит, избанзар Ҭырқәтәыла, ааи, избанзар ҳхатәы дгьыл ҳәа иаԥхьаӡоу аԥсуаа рыдгьылқәа даҽаӡәы дааины изаахәаӡом, убри азы апроект шьақәҳаргылеит. Аритуалқәагь ҳамоуп, азар рышәаҳәара уарада, убырҭ зегьы иҭыхны, имырӡкәа, иаҳмырӡыртә еиԥш иҭаҳхуеит, убырҭгьы иҳамоуп. Аԥсныҟагьы ацхыраара ҟаҳҵоит. Аритуалқәа уарада уҳәар, азар уҭахума, аԥсуа кәашара, убырҭ рызегьы абыргцәа ракәымкәа, аҿаргьы убрахь иалаланы, ашәақәа иҳамаз, абри аҭоурыхҵас еиҭарҳәоз, ашәахь ииагаз, убырҭ зегьы еиҵаны, иҭыхны, авидеокассетақәа реиԥш иҟаҵаны, убас имҩаԥаҳгоит. Агәыԥ «Аԥсуареи» агәыҳалалратә фонд «Кьарази» аимадареи аицхыраареи рыбжьоуп. Бюлент рацәак иҽцәырымгакәа ауп апроектқәа аус шрыдиуло, ақыҭақәа ирҭаауеит, ирыцхраауеит. Хаҭала агәыԥ «Аԥсуара» сара иахьсаҳаз ҳашьа, ҳҩыза Бюлент Маршьан иҟынтәи ауп. Абри аҩыза агәыԥ Ҭырқәтәыла иоуп. Абри ҳҵас, ҳқьабз аусура аганахь аҿар аус адырулоит ҳәа ҳзеиҭеиҳәеит. Бюлент Маршьан аимадара ҳабжьеиҵеит «Аԥсуара» гәыԥи ҳареи абри апроект аганахьала. Даара аус дуӡӡа мҩаԥыргеит Ҭырқәтәыла ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа. 600 инареиҳаны ахәыҷқәа иршәырҵаша амаҭәа ԥхақәа еизыргаз Ҭырқәтәыла абрахь Аԥсныҟа иаҳзаарышьҭит. Ҳәарада, ари даараӡа ус дууп еиҿыркааз. Дара еиҿыркааз убри аусура, сара сгәаанагарала, дара ирҭаху абри аимадара ҳабжьаҳҵартә еиԥш, ҳаргьы планла ҳгәы иҭоуп аԥхынтәи абри аԥсшьароума, аҿар реимадаратәы убри аусурагь ҳзеиҿкаар даара ибзиахоит, избанзар аибабара анаҟало, аимадара анаҟало, уахь иоу ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, арагь иҟоу, ҽакала аҭагылазаашьагьы ԥҵарагь мариахоит. Абри хаҭала апандемиа анаҟаз волонтиор ҳасаблоума, афатә аизгара хаҭала, насгьы аԥхьагылаҩ ҳәа аӡә даҟазарами, аԥхьагылаҩ ҳәа азҵаарақәак анысцәырҵлак, хаҭала Бюлент сизасуеит, абри азҵаара ҳамоуп, абри азҵаараҿ ахаҵгылара шәзаҟаҵома, абри иара дӷьаҵәы-ӷьаҵәуа абри азҵаарақәа иҳазцәырҵуа, нас аимадара аԥиҵоит. Ҳәарада, абри азҵаарақәа иҳазцәырҵуа зегьы алҵшәа бзиақәа ҳамоуп, иахьанӡа аусеицура бзиақәа ҳаҿуп. Зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәыз, инхарц, аус зурц зҭаху аԥсуаа аԥырхагақәа, аԥынгылақәа маҷымкәа ироуеит, аха уи азын шьҭахьҟа ахьаԥшра аҭахӡам, иҳәоит Бюлент. Ари инхо иашьцәа Маршьанаагьы ивагылоуп. Иара дызлааӡоу аԥсуара уи шыҟоу еиԥш ара имбазаргьы, ҳара ҳҭыԥ Аԥсноуп ҳәа иԥхьаӡоит. Аԥхьа сааит, ҳаибадырит. Арҭ иргәаԥхама сара исыздырӡом, аха сара ирацәаны исгәаԥхоит ара иааз Маршьанқәа. Зураб аби дауп, Зураб аби еиҳабы иоуп. Даауеит, дцоит, проблем иаума иҳәоит, иааҳҵо иаума иҳәоит, нас иҷкәын иоуп, Дима иоуп, даҽакы Маршьанқәа зегьы ара иныҟәозар, магазин дааны, проблем иаума, Бюлент, иааҳҵо иаума ирҳәоит ирацәаны. Еиҳабык ас ирҳәон. Шьара ибзианы иаашьцар, арҭ аԥсуа ирҳәаӡом, аха ибзиамзар иаашьцар, арҭ даԥсуоуп ирҳәоз. Ари шьхәыцраны ибзианы иаашьцароуп. Мамзар ирацәаны проблем иалоит иҳәоит, уигьы ҳара ҳхәыҷын аԥсуа ҳисториа еиҳабыча ҳара еизаны масал ишԥаирҳәоит исыздырӡом, уи еиԥш ирҳәон. Аԥсны ас иаалеит, Ҭырқәтәыла ас иаалеит, абас иаалеит, ҳисториа еиԥш. Ишԥашьҭоит, ишԥашьгылоит, аԥсра иаазар ишԥаиаалоит, шьхәыцра закәи, аус закәи, зегьы ирҳәон. Ҳахәыҷын, абас ирҳәон еиҳабыча. Ухәыҷызаргьы, удузаргьы, еиҳабызаргьы аԥсуа еиԥш ухәыцра. Абыржәы ирацәаны избоит сара, игәаԥхаӡом аҷкәынцәа, аӡӷабцәа Аԥсны, сцар исҭахуп иҳәоит. Саргьы исҳәоит, аиеи, ма уцот, ма уцот, аха уцо ҭыԥ ноль уаауп. Аӡәы иуздырӡом, ушьапы ишԥа угылоит, аус умаӡам, аҩны иааӡам, абас исҳәоит. Ара аҩны ҳауп, ҳагәыла ҳамоуп, иаҳдыруа ҳаишьцәа иоуп, иаҳҳәап, иаҳҳәоит, Аԥсны изгәаԥхаӡом сара, даҽакы ҭыԥ ацуроуп. Аиеи, Марс ацап ҳәа зегьы исҳәоит саргьы. Адунеи оиу иаар ибзиаӡам, ирацәаны иоуп. Оиу иаамзаргьы адунеи иааӡам, иаҳҳәап, Марс, ауаа ҳацаны, Нови Аԥсны иаҳцап.